That money wey I dey owe you, yeah? I come pay tomorrow. Pay me tomorrow. Eh. Hey, the one you buy since last 2 months, you no pay. You come today say make I bring another one, you go come pay me. I think say you come Lagos make you come look for trouble, no? No, no be trouble. I go come give you tomorrow morning na. Tomorrow morning? Tomorrow. The one you buy 4 months pass, you no pay. You come again today, e be like say something don dey worry this man today. Wait. You carry your slippers down. All my money, I go collect am for your hand today. All the money, I go collect for your hand today. Madam, na my brother. Don't let you go soon, go soon. Igwe jẹ mi, Mary gone. So, ẹ na ya gue ọna nọ, u ẹ na gbọ Benin kamwẹ e. Vbe a hiẹ rhie ọre gone. Here you go, here you go. Eh? Buy something for my hand 4 months, 5,000 naira, you no pay. 5,000. You come again, you say buy this one, say make me go come back and give me money. Which kind of wahala be that one? What you go to say you are here? Who you buy here? When the man say, "Go," you say, I go pull you down empty. I go lick you comot for here today if you no give me my money. La, u ba mwẹ. Vbe nọ ta na, u wẹẹ ọ gha ban mwẹ. Ọ ban mwẹ wa. Oyi to bi kere kọtua. Mẹ nọ viẹ do. Ẹ la, ẹ da ye mwẹ. Ẹ da ye mwẹ na wẹ ne ya wẹ nọ na ba wẹ ku wa gbonu ye. Ọ ya ku wa gbe. Wa da wọn yo ba na. Ọ ya wẹ du ra na wẹ gbe. Ẹ do wẹ ku wa gbe wa kọ wẹ. Iyo ba na. Wa tra ya wẹ du ra na wẹ gbe. Ẹ na nya ba medicine ya wẹ rutu. Ba mi, ba mi. Ekute. You want be Lagos boy? Ekute. See am with chain for neck. You go get money for pocket. Give me my money. Madam, abeg, tomorrow, you go bring am. I mean, I go carry am go work. Tomorrow, go come, go give you. Una give me my cash, na my money I want. Na my money I want. I no wan hear any English. I don try reach 4 months. E don do. Una give me my money. And now they talk. I say tomorrow, me, I go bring am by myself. Tomorrow, for which village I go find you? No, I go come here. My brother go bring am. My brother go bring am. Me dey carry dey go work now. I dey carry dey go work. Tomorrow, go bring am. Money go bring am. I go put down am. Abeg. Eh, you dey beg. If you no see my money, na area boys I go bring come una house come meet you. Go see. Don't worry, comot for my front. Go, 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 go. We tell you tomorrow. I no gree. I no gree at all. You know wetin we go do? Pull that, pull that. Ah, ah, wetin na? Na we dey tell me. Wetin we call mama? Money dey there. No be 6,000 wey you come put this one, this one no pass out the money. Oh yeah. Bye bye. When you come tomorrow, you come collect am. Where we dey call? Mẹ vbe ba wẹ de kun ẹ. Eni ebe nu wẹ nọ ya rre okpọ khi o. Mẹ vbe nu wẹ. Give me my money. Madam. See you later, auntie, my baby. No, I dey o. Eh. Tọlẹ sa ko. My brother, where you go? Wa se te, wa se te. Ọ i mwẹ ose vbe use. Because wẹ ya kun ẹ, ta mẹ vbe se gha okhia rri abe. Ọ i mwẹ ose vbe use. Ido, ọghọ ọfẹ vbe yanfẹ nọ gbe mẹ, ẹ i mwẹ ose vbe yanfẹ. When you bring my money come, you can collect your auntie. No, say you go for here. Eh, when hungry you worry, where I give you everything, you chop finish. Oh. Wash your hands. No come and chop again, come today, go come tell me nonsense. Èyí tí mo ṣe tó, ẹ pẹ̀lẹ́. Oga, get down. Good afternoon. You dey fine? How body na? Fine. Hey, Oga, I never think we come Lagos. To chop na problem. Money no dey. You get good man. You go dey market dey rough money. Money wey you carry come for Benin, you go finish. Abeg, we dey find work. As this place be now, then we fit join dem move so that more see get money take dey eat. Okay, abeg. But this work now don full. I go find plumber there, I go give you place wey una go come pack shit. Huh? You go pack shit. You go pack shit. Yes na. No, na. Oga, see, I be Where una dey find? Oga, I be traditional man. Eh? W for Woto. You don hear that name before? W for Woto, talk am. Talk am. W for water. W for Woto. Talk am. W for water. Uzuwa. Ah. I be traditional man. Ah. I no fit do that kind thing. You no go fit that kind thing. No, why go dey pack shit? Ah, you go pack shit. You no go wey dey find. Even though na this man, but I fit do this one, do this work. I fit carry this one now. No, na that one, na that one go better, go get plenty money o. If me carry shit now, get better money. No, na money dey find be that. No money dey find be that. Ah, why ya, how you, your mom? I want. Na no be na come Lagos. Na come Lagos now. He want him not here. Ime Musa. Ulesi gbe, my brother. Ah, wa. U wiya lai kpapa, wẹ vbe nu wẹ wa je na. U wiya latiẹ. Oni se. That's why they go do football, but they are like. My brother, so Isan de ba wẹ na. Oh, get what you mean? Eh, this small boy, Yaro, he say go work. He say go work. Eh, he say go pack shit. Go, go. Power. Ije, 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 ije. You get power. Yes. Onu ye You no go fit enter soakaway now. If you enter, you no go fit comot now. Na this one go fit enter. Na you go enter. Hey, Oga, enter. Oya, go. Go, you no serious. Go, go. Go, no serious. Anytime wey you ready, you go come back. Ah, ya yo jo. Digo, digo na mo le. E ka mo no le ve adiko. Iju ọmọ, ka mo le ve adiko. Iju ọmọ le. Bu iju di, iju mẹ, go iju ere no. Bẹ mẹ no wo tọ ye, mẹ no wo mẹ go na takwa, mẹ ni no we. Ati. Sebe, sebe, ẹ kutu wo. Da kie uwe do na yi. Ọ e ko uwe do amusan. E we ga we do. A we do le si musan vbe ko. Ai ko no. A gha ni we do toilet. E do toilet. U gha ko na do toilet. Eh, no. Where the toilet dey? We are one like we we. Na mu chop vbe no. We gha la obru. We ighi yo ba. Isin yan wẹ gbe sẹ kpa. Uwegbe ẹdẹ uwegbe iran, iran ne isin yan de gbe otọ fa o. Ọnọ wa sua akọn. Uwegbe na gbesa otọ, ọ i dọkọ gbese ro, uwegbe wa ghian. Oga, if you ready, you go come see you. Do what I tell you, you take it, man. Ao, Ao, e to ta kọn na si o agbo. Ma wo gbere do a. Ko so ko gbọ ẹ. Yari Ẹdo. Yari Ẹdo. Wẹ ọzọ. Wẹ mi wina. Ọzọ. Aye do wẹ bari ọnọ ni ma kẹrẹ ode. Ẹ ni ma wẹ do ma họn. Vbe wẹ na ma rẹ gbẹti ma mi mu na. Oge me wa giẹ. Na fit use this one. Mu na carry na dey use am for here. This one no go fit get power na you go anything. Awo me teta yi. You no know wetin be. Anytime wey you ready, you go find me come. Awo me teta yi. Na go me find you come. Wetin I wan use this one take find you? You no know wetin be Lagos be that. No be now you come Lagos. You no know wetin be Lagos. Wetin dey Lagos? Ah, wetin dey Lagos? Wetin dey Lagos? You go see now. Na shit dey Lagos. Ah, you go see. You go see wetin dey Lagos. You go see these people wey dey pass with this car. You think say na that, you know how car wey dey do before. Na shit, na shit, na shit dey pack. Dem dey pack wetin pass shit. Why you no carry shit? When you buy that big car wey dey talk, why you no carry shit? That one too dey. Afa gbogbo abakọ. Yari Ẹdo. Ẹdo igiogbe. Yari Ẹdo. Ẹdo ni. Wa dẹ gbe tẹmẹ Ẹdo ni yọ vbe họ. Anytime wey you Koko na ya gbo. Who dey find you? You go find me back. No be Lagos you dey. You go find me. Aladian nọ zuwa aladian mẹ re. So yọ na ka mẹ nọ wotọ mẹ gualọ wẹ. Nọ yan de vbe ni isun oyi vbe bọ na. Isun oyi i te gbe kue ne kpe ku sẹ mi gho ya re. A wa bu wa. This one. Huh? No be this one, no. That one. Iya, uwa na kpa mẹ kpa mẹ rie na. Iwo bapi re. That bapi. Oh, ọ wa ye ne ngwina wa kan wa. Ẹ pepe, mẹ ni no pa. Ọni ọghe electrician nọ, ọni ọghe plumber nọ, so ya mu ọghe plumber nọ. Sa lo ku mi va vbe tie na. Ya mi hu vbi ngwina ye ba ghọghọ. E ko ma idi. E ko ma idi o. Amọ yo una wa ẹ gẹmẹ. Ke mo yẹ? Ọmọ egbe na ye ba yi si. Ẹ gbe nọ wa tuma. Ọkpa, once dey for Lagos o. Huh? Na once they dey for Lagos o, no be twice o, once. Ukpa kan. Eh, now. Ari o vbe de biku. Eh, understand. Okay, ukpa ni ni a vbe gha ri o. This water. Sisi we go ta. Ah, man. Easy we go now. Wa ja obọ ka ma de tobọ rua. 6 o'clock ivbota mẹ ke vbe khian ya ri ba e. Nọ wuye wa de o gene tule mẹ ri ba wuye. Don work. Me never work. E pipe mẹ fia ko to ni se ọni ngwina. Pipe. How many pipe you bring come? If na so, igho ku ye mẹ de wa ri mẹ, half de wa ti ku wa kun ra gi mẹ don ma koma. Yes, sir. E pa nọ tọ gha, o vbe do mẹ khian gbe gua vbe kọ na nọ ghe yọ. E pa nọ tọ gha, yes, we drop you, we answer. And you go carry pipe from there, one pipe come here, say make I pay. This one like one pipe. How many times three years is? Just from here to here. E pa nọ, no, okay, e pa nọ, ai ko no. I no dey okay like that o. Give me money, make I comot for Oya, you dey go back to Benin now. Give me money now. I will give you money. Wetin you do, I'll give you. Okay, okay, wẹ gele gho mẹ abi. Ẹdo kpẹlo, kpẹlo ni akita. Ọ gha vbi yo ba mwẹn ẹ vbe bania. Vbe vbi da usa nọ bana. Ọ wẹ do mi ka ri ma yi ne. Wẹ nọ vbe do ma wẹ gba sunu kpa. Eke mẹ na wẹ na vbe wẹ na wẹ na. Abi okay. Ifa to mẹ de ngwina ye. Wẹ so pọn mẹ wẹ. Bros bi ọna. I kọ pa mẹ wẹ ke pa bọ wa. Mami. Ọmọ ta le mẹ do. So ku ma mẹ yin ngwina mẹ ya o to assist ni atu wa di gho mẹ. Come collect money make I see. Eh. Come collect money. Ita mẹ ma wẹ ma kpa gbe gua vbi kọ na mẹ mu egbe. Mẹ họ ta khọ wẹ. Mẹ ẹ o to If I knock you this hammer for head, eh? Wẹ na ki mẹ hammer vbe head. I can. E pari ọghọ ne gua nọ get joy o. Ẹ tu ọwa yọ ọjọ mu ya tu mu ifi olubọlọ kpakpa, nọ get joy o. Mẹ. Ẹ ka wọn mẹ gbẹ mẹ ye ti gbẹna. I dey fight well well o. Mẹ. Yes. Mẹ. Yes. Mẹ. I will call my boys, they will just beat. A gha e boys tie iran, i gbele iran yua o. Ọ gha mọn gbẹ mẹ na. Anybody nọ gha ri, ẹ ni gha tẹ mu, i gbele wa. Call my boys, they will do Ẹ, wẹ tie iran ni. I will call my boys. Call them when you are there. I just dey look you because say you don old small. Who old small? You. I don old, no be suffer cause am. I old, me wey be small boy. Who you come like? How old are you? Huh? You don reach 40. No, na say I be so, na suffer dey cause am na. I be 28 years now. 28. Wait, 28. Wait, 28. Ẹghi nọ rrọ ọta ni dudu emwi, ẹi nọ kpọ ta, ọta kọ gha mwẹ. Yes, sir. Hello. Oga, na do. Ẹhẹn, how body na? Kí ló ń ṣẹlẹ̀ gangan? I from Benin. I be W for Wotosi for Kponoke. When I been here for the come. Abeg, I wan chop. Since yesterday, abeg, you go help me make I chop. Since wey I come Lagos, I never eat. Mary, why? Kí ló ń ṣẹlẹ̀ náà? Mary, chop. Èmi ò gbọ́ o. Oga, ni ban gane magana ka. Osalobua. Mẹ i na ta, ne i na ta mẹ ẹ dẹ họn. Iwata, I wan experience say I dey hungry. Wallahi, ban da kuɗin da zan yi in ba ka cewa za ka yi ci. Huh? Ban san abin da kana magana. Magana kan babban waje. Maybe. I dey meet here Jobeko. Ma ask you first question. Eh. Wetin be this one? Uh-huh. Na hand ba? Ah ah. Omo, you see my body like this, e dey work. Carry sand, Ba kuɗi, ba komai. Dig ground, sweat. Yawa, ka ga kanmu haka. See, before you go see money like this. Only one million, man. That be say I no say give me. Ba kuɗi, ba kuɗi. Money don travel. Oga, no be so na. You no be man. I be guy like you, na dey hungry. Ba kuɗi, ba kuɗi. You go do concrete work. Na gani zan tafi nawo. Concrete work. Yeah, ó máa ṣe concrete. No, no. No fit do that one. Ó ní ṣe bricklayer. No fit do that one. Where they for, they no dey wash motor for here? Car wash. Car wash. Wuri mai nisa o. Wuri mai nisa haka. Ó ti jìnnà, ó ti lọ far o. Car wash. Ibi tó pọnpọn, ó máa ru pọnpọn báyìí. Ipa wa, ẹ wa ko still here, i wa still here. Wàá gbé búlọ̀kù. Ẹ wa tiẹ to ya. Wàá gbé búlọ̀kù. Ẹ wa ko tiẹ to ya. Ẹ wa tiẹ to ya. Ẹ, ọmọ, problem ẹ rrọ, problem no dey. Your papa God don give you hand like this. Carry pọnpọn, do work regular. Ẹ na di mẹ jọ na jẹ pọnpọn wa gbo ẹ. Pọnpọn, that pọnpọn work, na him dey pay money sharp sharp. See better woman being like this o. You get body, you get giant o. Ka ga kaya mana, ka ga kaya. Ah, you get better body now. You dey find that kind of body for another place like this. Ni ba na gane. So, that man no wan enter for am. I go find work give am. Madam. Do. That woman. Good afternoon. Abeg, near this house small. We wan buy garri. Garri? Uh-huh. Oh, sir. You give us at least 200. 200? Yes. For the how many? One is 200. One 200? Yes. Oh, eba ọkhọkhọ na khin na. This one na fowl food be this one. Ẹi re igari, igari na dẹ dẹ ye. O tell Yorùbá ma jẹ. Ọna kama wẹrẹ wẹ gha diẹ do, a mu igbese, a mu igari, wẹrẹ a mu avbe inọkpa ye, vbe inẹha. Osa, eh. Eba ọkhọkhọ na khin na. This one na fowl food. Eh, na eba o. Na fowl, this one na fowl food, fowl food. Ni a te finish. No be garri be this. This one is fine garri. Fine garri. This one is Ijebu garri. Uh-huh. Vbe Ijebu garri? Mẹ ọ re Ijebu garri? Ijebu garri is the best garri. Ah. You no get Benin garri? Benin, Benin. Ijebu garri I'm selling. Benin, Benin garri, Ẹdo igari, igari Ẹdo, ẹ no dey? Benin garri. This is the one I have. Fiyere, fiyere gbọn, fiyere. Àwọn Yorùbá dúró ní ẹ̀ná yà máa. Aye finish ah. Dem no finish ayi. Ọdọ bọ finish ayi, ẹ wan agbọn ọrọ ẹ. Abeg. Dem wan tẹle ni. Lawo, ẹ ti wi ijọba balamẹ ko igho ya lo, iye do ade mi ọrẹ rẹ kọ wa. Fiyere, fiyere, gbọn fiyere. Ya ti gẹ unu gẹ ya tẹ bẹ wọn gbe mi. Iru wa kpa re yọ, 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 nẹ. Eba ọkhọkhọ. Dem no dey use this one dey make eba. Ehe. Anya tebe ni ha. Take, I no dey buy again. Take, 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 take. I no dey buy. Wetin you dey talk? Make we buy, make we go manage am. I we mẹ i rri ọna. Aye, mẹ u na ya ye rẹn. I we mẹ i rri ọna. I we mẹ i rri ọna. Wetin na ku emwi na yi? I no dey buy again. I no dey buy. Give am, comot for here. The one wey you don carry go, you don carry comot inside my shop, wan return am back. Oya, give me money. Uh-huh. Wey, which money I dey give you? Give me money. I no give matter, make you respect yourself. Give me money. See, I no get you. I be Benin boy. Carry, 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 carry. You don fall for them. Ete wọlọ, ọ te Yoruba ma be ye na, ẹ ko ma ye na. Bẹ ka le ko han kun ẹkun wa. Ẹ ya han awọn ahẹrẹ wa ya ye gbe ma. Abeg. Don't. Am I go for you? Egbe wa wọ mwẹ. Ọ wa ọgọ ghi Osagbo kan nọ, wa na de vbe owa, ọ gbe 4 days, 5 days, wa return ya. Vbe igho ne okhuo na, ne u gbe a ghi ga na te ba. I go hold you, I go call state security for you. Uhọ nia. You better give me money for my garri. E no ya mẹ di igho ne okhuo na. E ga na ye bọ. Ọ ma kan vbe do. Wa mẹ ye bọ wa mẹ. Ba i na rio yi. Eke wa wa na rio. Ba i na rio yi. I tama wẹ nẹ. For my garri. I tama wẹ nẹ. Madam, take, make you tie am. Aye, madam. Manage ba. I tama do. Yeah, the great voices, so now, emwi a na gbe agbe yi wa o. Ta ló gbé? No problem. Ta ló gbé? Madam, tie am for me, make I carry go. No mind na. Na so you dey complain. This one never do you reach as garri. So far you go let person take make eba. No mind. Shebi e good for eba? Eh. We manage am. Ijebu garri. It's very good for eba. But why una no dey sell Edo garri, Benin garri? Una no dey sell am? You no dey sell Benin garri. Akpu nko? Ah, no akpu. No akpu. I will bring akpu come tomorrow if you come tomorrow. You go bring akpu. Ehe, tomorrow I go come. Okay. Thank you. Make I go manage this one with eba. Ete W, ọwọ, ọwọ ẹrhuẹgbe. Osanobua. Uwẹ wa do a rri bread vbe eko. Iho wa wa mẹ, i do a rri vbe eko. E o, wo otọ, tobọ vbe otọ. Nọ ba ebo ẹmwẹ do. Mẹ na dun mwẹ ma, eku awẹ ọkhọ. E ya de ga eku awẹ uzo. Mẹ wa na khin mwẹ vbe eko. Eko nunu amẹ. Osanobua. Ẹ o. Mẹ do yọ ọkhan mwẹ vbe eko. Mẹ do yọ vbe eko. Ọmwa mẹ sa giẹn vbọ na. Vbe mẹ ye na gbagba da mẹ wẹ sa giẹn na dian. Ma dan do. Vbe bẹrẹ ẹre niẹn. Uhunmwu mwẹ ya khin. Ọna ghẹ do. Dẹte guọlọ. Dẹkinu wẹ do a dọ ọmwa na rẹn. Dẹkinu do. Dẹte guọlọ, dẹkinu ọna khin rẹn. Dẹkinu do. Mẹ te ba ye owa wẹ na dẹ emwa na do dẹ mineral, bread. Vbe a na do egbe ọna, where dey see all this kind nonsense? Wẹ ma wẹ. E ba wa kọ lu dẹ. A mẹ wa kpari ma kọ. Wẹ ba kọkọ nọ ni, you get your ba kọkọ. Di mẹ họ a. Wẹ na de wa kọ, mẹ kọ ma no mẹ ye ba ni. I don't understand that kind of thing. You leave us for house, come dey chop bread and mineral. Eh? Okay, the eba wey me come make for house, who wan eat am? Wetin happen, madam? I just tell you for my husband o. No be your hand we come buy garri. Okay, we don buy garri now, me don make eba for house. This man comot for house since. I no know say na here he come. He come dey eat bread and mineral. Husband nko? No drive my customer out. Huh? No drive my customer at all. Eh? When you no cook on time for am. Why you no cook on time? If you cook on time for am, why he go come here, come sit down dey eat? He say he no go chop eba. Chop, chop, akwa boy. You no cook it, chop for, Ebo, ologbo chop am. Ologbo di we. Don't fear, boy. Me, wey no dey, no gbori me. Ologbo go chop you. Ologbo chop me. Ologbo go chop you. Ologbo di we. Jare wa. Huh? Make we go house. I try. Drive my customer. You go come house come meet when you ready. Give am, make he eat satisfy. Na my husband, madam o. Na your husband, he go come house come meet for house. Nobody go carry your husband. Se me see wahala o? Se me see wahala o? W. Where are you? Wa do kiyan me ko a. Where are you, bana? Japa are wa. Na wa. Go house come wait for your husband. Make him get am eat satisfy. Now you no cook on time. If you cook on time, he no go leave house come sit down here. You see me? He no sabi cook. If he cook melo, he go cook carry am here. La, matter kenan. You no see? W, mo kuo na ro vbe na, na me you dey insult. You let another woman dey insult your own wife, W. Who gua le ba e? Me gua le ba e. If he cook ogbolo na here dey come. You no sabi. You better go house, make you go wait for your husband. No let them make noise. Instead, the security go come meet you here. Go house, make you go wait for your husband. O ma pa, e ya ga mu e da zi hen. Awurogbe customer, security yan do mu wẹ. Etu ẹtẹ kẹdẹ robọ da ni. U rri e bread gan. Hey, o bu ọgbọ ẹ. Oh, boy. O bread gan. Ẹdẹ a gha ya khian. Ah, emwi die stepfather mwẹ na gbe. Osanobua wẹ, i miẹn igho vbe ẹkpẹre. Ebe ya rhie sardine vbe bread. Mm. Vbe eno wẹ ru wẹ a wẹ mẹ, rhie mẹ avbe ru wẹ. Ena miẹn uza keke, rhie avbe miẹn uza miẹn mẹ. Sa wẹ si. Wa ye mi igho ni. Take a look. Take a look. Wẹ mẹ 2000 igho wa, ẹ kpigbe. Take a look. E geisha wẹ, esama. Igho wẹ ọgbọn bọẹ. Wẹ tu mẹ igho esama bi ba. Kade mẹ dẹrọ. Uhun wa lujọ ma wa ẹdẹrẹ na. Igho nu a rhie do, ẹ wa he na. Take a look. Wọn a tu ẹ ki ẹ tẹla wi mẹ. Wọn a rhie kpigbe wẹ 2000 naira. Kọ do ẹ rhie e geisha. Bẹ ju ẹ na le bẹ tọ bo wa. So, wẹ sọ ji nẹ. You just start it. Wẹ do ẹni na, obi ẹdẹ, ọmọ dia. Wa obi ẹdẹ gba lori mẹ. No problem. No, I, oh, me love you. Madam, madam, abeg come, come, come. Come. Na dey vex. Madam, this boy na small pikin. He thief my money for house come take dey buy geisha. Why you sell for am? Later and you see now. Why you go dey ask? No be small boy. Why you? Na my money. He thief my money for house come take dey buy geisha. But you know what for you when you say carry your money, make you no eat. Okpona bẹ́ẹ̀, mọ owó tọ̀ mẹ́rin, imagine ẹ̀gbọ́n ọ̀hún kìnìún náà. If you no eat, you no get power to work for you. Say later I eat. Which work you dey work for me? I be carpenter. Only sardine, sardine come with bread. Only sardine. So only sardine and bread. Daddy. Give me money. Abeg, give me money for the sardine. Make you pay for am. Madam, madam, I will condemn her here o. I will condemn her here o. Awọn pari emi na le ni ọgbọn. Ọgbọn ọgbọn ẹ. O ni gbọn girigiri geisha na. Bẹ to fi awọn. Where is was one? Wọn pẹ tiri geisha. Wọn kọ lo mọ mẹ. Let me see the sardine. Ọgbọn. Nga. O de gbọn ọgbọn ẹ. Mo nọ na mẹ. Ọgbọn ẹ de wa. Nga. Mẹ wẹ bẹ geisha wa. Ẹ geisha la mo pọn na. O ki i kọ mi. Ẹ mẹ geisha la mo pọn na. That's the end of the story. Ẹ lo wa geisha la o gbẹ gbọ wa. Madam, next time this boy come, you not see for now. You see for now, you also do it my way. I say we not, if you come here, not give anything. See, I get the way I take give something, and I don't just sound like that. I mean, you, I don't get you. Eh, if you dey cheer am, if you dey, oh, this one go. It's a thing you want. But now you give am your. Joshua, how far now? Oyo, I just dey o. Eh, the thing is that me too, I expect a call when I go tell them where we are, so that magba wa, I can hear the site. Anywhere you enter, na so so palava o. Yes, I said, yeah, what I was just expecting from you. Maybe surprise wey be wey Oman, they don't know India. Italian, so I just want to know. Eh, no problem. I will get back to you. I will get back to you. I will get back to you. Met me. No. Hey, yeah, my, it's okay, it's okay. Later. My friend, come back, what's the problem? Hey, come and see, what's the problem? What are you? Yeah, yeah, tell me now. Are you okay? If I'm okay? You okay now? Oh. Just look at the way you dress. A married woman. How could you? Why you go? Ikhwẹdẹ. Come on. Just look at the way you just expose yourself. Expose myself? How I take expose myself? How me to expose myself now? Wait, wait. Hey, you married woman. How dare you? Just look at the way you dress. Ha! You no understand it. Point of correction, don't wear me, man, no, I mean, they cool me. Hey, what you hear, Ademi? Hey, stop that. Who they want, Ademi? They can do work, Ademi. Who can, who care? We are clear, ba. Who are you, Kobe? Or who want to bother the pajo? Imu. You come up with me. Babereko. Babereko, eh, do meje. Hey, listen, don't try yourself. Eh, try boy. Ikunu gbe mi ekene na Ademi, gbe ikunu gbe be ekene na Ademi, mi no ju bo barapa. Hey, go, me go, no, no, move your mouth. Hey, mama, where if you want why? Where you want why? Ye mo. Mẹ mẹ mi ku ẹrẹ mẹ ki ara ẹwọn na wẹ, ẹ mu yara tọ, ẹ mẹ mẹ wọ, ẹ mu yara tọ. Wọ na rotọ, de wọ na rotọ, de wọ na rotọ. La wa na fi pọna. Ikie, ọna ya jọ. Ọna wa jọ. Ọna ya jọ. La wa na fi pọna. Iwe kie. Owo kie. Iwe kie, ọna ya jọ. Wa a fi pọna, ẹ bẹ ko ye. Mẹ bẹ kele mẹ bi. Ẹ bẹ ko ye. Tọmọ iwa le sun ẹ, ẹ kọ le se na, ọna ko fẹ de o. No come fool yourself for your sister o. No, le go so second one. No, le go so second one. Wetin dey happen? I tire o, I tire for your papa o. Ẹgbẹ ra bọ mi, ọmọ ọrọgwọdọ, ghẹ ne ọ ghi judge you, ọna khẹke a. Ẹwẹ ya zọ, zọ, ọna vbe sẹ na gu ya. Nọ mwẹ. Egbe vbe de guọ na. Nọ na ma. Ah? Wetin no come good for here? Asan. Every time, I dey do no. Uwẹ nọ si ẹre. Ọ da mwẹ because wẹ ma. Demi na ima be ma na na. Wẹ sẹ ba dẹghẹ, da uwẹ nọ si ẹre. Ogolo wẹ ni ogolo kpa bọ fi. Because wẹ yan ti dẹghẹ, eni mẹ dẹghẹ. Wẹ mẹ y'okhuo dẹ. Ma na okhuo ne mẹ a gele okhuo ye. So wẹ ti kha ẹre wẹ emwi na ma ra yẹ ma. Mẹ ma. Madam, la owa ma fu kọna wẹ. Ifi ẹgbẹ mi ẹ. Ẹ dẹ na mi ẹ kọ wọn. Wọn na ma. Ẹ dẹ na mi ẹ kọ wọn, kọ vbe ma kọ na. You must be stupid, ọrọgwọdọ. Mummy, I wa support wẹ. Ọna wa mose. Ọmọ kini. Eh. Ewu, ewu, sọ, wọn ẹgẹ yi lo wura, owa wọn ye. Mo ki a decide, ọdiọna ra ẹdiọna. I want that man, okay? If you don't take your time, I condemn you, come on. I will condemn you. Ọwọ ọwọ ọwọ. Waye ni kẹli ni ajọ. Nuwe mu waye ni kẹli ni Just look at you. Ọwọ ọdọ ye. Look at you. O yẹ gbẹju ko lo ẹ. Ebo, we are in a civilized world. Yeah. A civilized world is not good way. To wa ki ẹ lọwọ akoko ni. Efian. Eh, ebo, we are in a civilized world. Yes. We are in a modern world. Yes. Modern world. Egbe vbe ma sọ na. Eh, egbe ma sọ na. Bọ sẹ wẹ na ba wọn. Imọ na ba wọn. Eh, bo ti pọ wẹn na lo wa de bisikiti. Mummy, mẹ ni wa mi ẹ tama wẹ, ẹ da mi ẹ gangan. Eyi da lọ. Aye tunu. Wa de bisikiti ko mẹ ba wọn. Ghẹ, mummy, I wa support wẹ. Ukpọn na ne uwa yọ na, I wa support wẹ 100%. Ukpọn na ne ọ vbe ma sọ na re rọ. Let me tell you, Umati. Ẹ da mẹ, ẹ gangan. Ẹ gbọmọ, ẹ gbọmọ. Nọ vbe a sẹ. Baba, tell my friend, what's the problem? What's the problem? Wẹ de mọ mi a nọ. Wẹ, Wẹ, move on. I dey warn you. Wa, take on it. Wa lọ si imọran lo gbese mi. Bi ju aye wa, ẹ yọ ọkunrin. Ni a gbọ ọjọ mọkanlẹ. Yes. Na ọjọ mọkanlẹ. Bẹẹ lo ẹ wẹ, to ta wa. To tayọ wa. Ẹ ko lo di oko wa fẹ ri o. Afihan gbogbo idi ọgbọ ẹ. Oju kọ wọn labẹ ọdun fi han. Ogun ọgbọ ẹ. Ẹẹn, no problem. Italẹ owe paarọ. Wẹ ti ireti gọ ti a gbọ ẹ lẹyin. Ti a wa gbẹ wa, eso kawe awọn fi. So, ọ wọ ne ẹsẹ gba khian yo ẹ. Eh. For me, me to run away, we cut it. Me, ya come away, mo wo to. Take a look. Let's go. Doctor, you for water, you too like wahala o. Anywhere you enter, na so so palava o. Ee, owo ni mu aro da egbe kan ne ivbi obọ da ne uhunmwu, etiẹn iran ban, iran guan ye ẹzọ iran eva, ẹzọ da wa ghẹ na guan ye o. Eo, etiẹn iran gha rrie Eko, iran gha rrie Eko. Unu ọgbọ na wẹ, unu etu, ẹ ọgbọ etu. Ọ wa wu yẹ ne unu ọgbọ ba zẹ kue, a ghi sẹ zẹ kue, a ma unu etu. Bẹẹ ma wọ ẹ guan ban, o ma guan yọ. Etiẹn iran gha rrie Eko. Itu ẹgbẹ họ. Mu aro kẹna. Mu aro ẹ. Okun ọkpa ẹ. Mu aro ẹ. Ẹdọ rẹ, ọdọ ọna guan. Ugbẹ bunu. Uwe ne ọ kpa, uwa kpa. Ne ọ fi uwa eva. Okun ọkpa, okun mu oyi. Ẹ, mu aro ẹ. Okun ọkpa ẹ. Mu aro ẹ. Ọ gbe wa o. You are stupid. Ee, nikan inaya ni ade ku. Friend, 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 mu aro ẹ. Iwa ọkọ mi ẹ tẹ. Tọju bọ, ọba wa fẹ. Bọwọ. Lori baba mi. Ọwọ agbẹrẹ si o. You, you keep quiet. Iya. Agbẹrẹ si o. O sun mu na demi lo sun mu. Lẹkọ waye. Ọwọ amọ rẹ. Ọ ma ti ya de mi niya. O ya de mi. Wẹn mi gboke na pari, o ya de mi. Iya. Ibẹrẹ wo fun mi, wẹn nikan gbe, wẹn lẹ fọ. Iya ẹ mọ. Ẹ tun ẹ ti ẹ ku ni isin mọ bọ. Imawo ni ma bẹ dun ata lọjọ, o si ẹ ya wa gbe lulẹ afihan. Iya ni eto. Ọpọlọpọ ni gọsu. Bayi. Yayi ija. Ija. Bẹ ku yago yayi. Gbọrọ mi mọ okpuru oje, okpuru oje, okpuru oje. Se bẹ wọn dẹ? Ẹ, o, lahọ. Asan ni bi a gbe iwe fani faiki. Lahọ, we gbese yẹn. Ẹ faiki, ẹ fani, o gha kọlẹti fani. Bẹ wa pẹ to ku yọ, igba mẹ na dun wa. Na fẹ ku yẹ. Iye o. Ee. Ọya. Dukpọ ẹrọ la wa. Ọmọ, tebọ la ri o. Ẹrọ la wa. Ẹ ti ẹ yẹ ẹ ri eko. Wa fi han wa. Ọmọ kọni sọ to. Bẹ sẹ. Igwa ya zu wa ẹ ba o. Iye. Ọmọ yẹn wa fi han bẹrẹ na. Wa kọ agọdu. Igba mi wẹ mi rọ kpa la. Don't touch me. Maybe you are devil. Ima igho ma sẹ. Igho ma sẹ. Wait, you are not there. You are not there. Papa say, "Papa, no, wa." Me. Without the igho ma sẹ. Mẹ, mẹ ya mi okpia. Pe, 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 pe. Abala ino be. Mi na sẹ ka baba pe. Wa dele egbe mwa sa. Eja. Ti mọ ọda. Hi, wa dele egbe mwa sa. Ọwẹ na ọghọ kpa dọn. Madam, wa ọda ẹre. Mu aro da yi. Iji mi. Ẹsin ẹ gba ti je mẹ. Ibu. Ọkọ papa ko si bẹ fo. Iji. Bayi ko si bẹ fo. Ọ gbe wọn. Sọfẹ yi. Han? Bẹ ọmọ, ko ni. Ọmọ kan wẹ yi. Ọ kpa wa si pe ati pe lọ gba fo. Ọgbẹ to sọ fo mọta fifo mọta. Ọwọ fun adisan tan, aye gbe daki ohe. Ọya, kọ kpa kanu kẹgun ẹ lawọn ni apo yẹn kiri. Ọya. Lọwọ bi eke gbe na yi. Ọni vbe sẹ. Bẹ wọn ga yọ ọnu sẹ. Ọmọ sẹ kọ pẹ ifa na, kọkẹ fọ filẹ yi. Ọya. Madam to ni na si. Iye mẹ fun mi mọ yi, ọgbọn mi mọ yi mẹ. Hello. Go see me, yeah, man. It's not me. Yeah, send it to some father in court. I have a passport in me. Ọmọ lọ tun mi ra wẹ. Iyẹ gha na mu se zi girẹ. Oh! Izuga. Ẹ wọ, gbera gidi. Gbera gidi. Ija. Gbera gidi, a nu gu ẹ mu ẹ se si ke iyeke. Si ke iyeke. Si ke iyeke. Ẹ ya pose. A pose. Di yọ se mẹ o. Ẹ pose. Mabelo. Ẹ ọ ye mu ja. Iya, ẹ tọ sẹlẹ ti wẹ ya. Iya, ghi na mu lọ hun? Ọmọ abẹrẹ ya. Imunẹ. Gbe gbe mu la. Mudia ne, mo ma mọ phone wẹ mu ẹn ya, I no understand. Mo mọ phone wẹ mu ẹn ya. Yeah. Wẹ ma san mi mẹ. Isẹ wo mu ẹ o? E picture wo mu ẹ o? E picture nọ mama ni mu ẹ. E picture nọ mama ni mu ẹ. So, ẹ kina wẹ do. Abẹ kina wẹ ya do. Ẹ kina wẹ do. Wa gha ha rebo. Dukpo no ai ti wẹ bo nẹ. Nọ fi eke bebe phone wẹ ra. Dukpo no wẹ ge, dukpo no wẹ ge kun. Dukpo no wẹ ge kun no re phone wẹ ra. Dukpo no wẹ ge kun no re phone wẹ ni. Ọ ma fi eke be ma o. Ọni wẹ ghi zigoji. Ọni wẹ ghi zigoji wa izẹ ye obọ ma meta ma meta ma meta ogbe kua. Ọna wẹ zigoji wẹ. Isẹ ebo wẹ viẹ yi. E picture ebo wa kan rẹ. Okhuo na black nọ rẹ ba nọ sami kebe ba o. Okhuo na black. Ọ wẹ wẹ ghe nia. Dọlọ nọ ni khin nọ fi. E picture ọmọ wẹ mu mi. Dọlọ nọ ni khin nọ fi ike. Ba wẹ do kwa la wẹ fu me de check wẹ. E check up nọ mi ro ro to. Wa check. Bo ka ka do se bo. E dress ebo, ya sọ ebo nọ rẹ. Ọmọ okhuo nọ black nọ rẹ ba ni ba nọ wẹ kebe ba o. Ani khin. Okhuo ni ka zọ se nọ. E picture okhuo nu ka, e video okhuo nu ka zọ se wa uwa. Ọkọ ọma wẹ vbenian ya ru ẹre. Ọ ghi egbe ma khian. Ọma wẹ, ọma wẹ. Ọ ghi egbe ma wẹ khian. Wọn dẹ ra ka la ẹlọghọ na, ẹlọghọ na wẹ gbe la. So e post iran fẹ, mẹ post, wa post iran kpa kan. Mẹ post iran kpa kan, mẹ post iran kpa kan. Mẹ post, mẹ post. Ya sun wẹ wẹ, ya sun wẹ wẹ, ya sun wẹ wẹ, ya sun wẹ wẹ. Ọ ni a bu gbele kue. Ọ ni a ru wẹ kua. Dọbọ ẹ, iwẹ rẹ ru wẹ ko. Ẹ, wọn le ku sọ kere nu diẹ mi wa? De, e picture kere na huna. E picture kere na huna. Ara gbe. Alafo wẹ ba obinrin. Efo yi mẹ obìnrin. Wọ́n wà lọ́nà ẹgbẹ́. Ara gbe. Ọkọ ìwọ tá a sọ ṣe ọgbà wọ ẹgbẹ́. Mo wá gbogbo lé wá bóyá lè photographer kó. Ọ yóò gbọ́dọ̀ máa pàtì ní fúnra snap mi. Mi ẹ̀ dẹ̀gbẹ́ yà, àwọn ẹ̀sẹ̀ àdìyẹ dẹ̀gbẹ́ yà, ó yà ẹ̀ náà. Iye ẹ̀ rọ. Ó gbogbo ẹ̀. Ọtẹn mwẹ. Amọmọ. Akoyọ. Koyọ. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, ọtẹn eso, a te ni gu wẹ ta ẹmwẹ ne uwa ya rre no dia de na, I na wẹ ne uwa ka hẹwẹ nẹ. Cause ke do gha die Eko, ọ tọ ne ima. Uwẹ mwẹ ni ta. Ọvbokhan uwẹ na, ne uwẹ ya rhie ẹre, ukpo isẹn wa gba na, irẹn hanmwa, irẹn biẹ, a bu sikọ ẹre. Wẹ, u sikọ ẹre. Ọta ne ọtẹn mwẹ wa nọ wa ya. Ovbi erha mwẹ, ovbi iye mwẹ nọ. Vbọ I sikọ, I rhie okhuo wa I sikọ ya, ovbi iye ma wẹ I khian gbe. Ẹmwẹ mwẹ nọ a, ẹgbẹ ne emwi hia ye na wẹ, ne I nọ do sikọ ẹre, do sikọ ẹre. I sikọ ẹre o, I sikọ ẹre. Ha, ẹ ma vbe ọgba vbe rhie owa wẹ na, vbọ I sikọ ẹre? Ẹhẹn. I sikọ ẹre. Because mẹ họn story o wẹ okhuo ọkpa rrọọ ne uwẹ mu Eko na vbe Ẹdo. I wẹ ẹko ẹre ne uki ne ọ wa ye na. Ẹ ti wọn o. Ẹ ma ta ne khin. U ma ya eha mwẹ họ. Ẹ ma ta nọ. U ma to ye ye, ẹ ma ta ne khin. Ẹ ma ta ne khin. Ne okhuo ọ gele rre Ẹdo. Ẹ ma ta nọ. Ẹko ẹre, uki enẹ ẹko ẹre wa ye na. Uki enẹ. Okay. Wẹ ne ọ ghi ye na. Wẹ mwẹ okhuo ne vbe Ẹdo ne ọ hanmwa ne uwẹ, uki enẹ. Ne uwẹ rhie na ne ọ ma biẹ na, agan ne u mu ye owa na, uki eva, uki eha. Eva khẹrẹ egbe eha. Wẹ ne ọ rre ẹhẹ ne ọ kpa ye ọmwa rre, ne egbe ọkhọ. Ne u miẹn ọ ya gba ọghe ne u wa rhie na ne ọ biẹ ọmọ ne ima. Wẹ te wa rhie okhuo ma biẹ ọmọ a họ. Avbe uwu sikọ ẹre, emwi wẹ ọ winna. Okpia ọ khin, erha mwẹ, erha mwẹ wa ru, iye mwẹ ya biẹ ne ima. Ẹ? Mama, mama, emwi ne u ta na, u wẹ so, but ne u keke wa ta na, ọ ghe uwẹ ne ọ khuẹ fua, ọni ima mobọ, ọni ima ghe yọ vberriọ. Avbe ọna khuọ na fua, avbe ọna khuọ na fua, erha na ma ighogho, erha na ma ighogho, de na ya koko ẹre. Na je na, ọ ma gba wẹ gbe. Wa khian ta yọ, wa bu ita miẹn iran, wa uti iran kugbe. Han? Solution. Wẹ ne iran ya biẹ, wa rhie ukhun yọ. Wa gun iran zio. Ọ ghe Damiọ, khuẹ fua, Damiọ, a khuẹ Damiọ, fua. Ọ gun wẹ wa ta ni. Ẹkọn kparọ mẹ, mẹ ya rhie ukhun ọmọ. Ma kua kue ẹbọ, ma ye ẹzẹ. Wẹ ni wọ nọ egbe ovbi iye mwẹ. Wẹ ni emẹ lele ẹ. Ovbi iye mwẹ, emwi ne orhiọn mwẹ ni wa khama mwẹ. Ovbi ẹre ni na bi nọ bi rran. Wẹ nọ mẹ ni kọmọ yo, ma ye ẹzẹ, ma ye, wẹ ni wẹ mẹ a de kpẹkpẹ dọ ọkọ de mi kun kan. Wẹ ni wọ nọ egbe ovbi iye mwẹ ẹbọ. Wẹ ni wọ nọ egbe kua. Wẹ nọ ovbi iye mwẹ, wẹ nọ wa o. Ovbi ẹre ni. Ẹ mẹ wa ya yo wa, problem wẹ wa mwẹ. Ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ ti rọ wẹ ni. Ọbo ni wa nọ, ọbo ni nọ ka biẹ yi do ni nọ rhie a di owa na. Ma vbe ọvbokhan mwẹ a wa lobọ ẹre. Iye mọ ra the silver. Vbe ọmọ ya rre vbọ ni yẹ? Ẹ rre, ẹ si mwẹ. Iye mọ ẹria. Ẹ si ni. Ọmọ de vberriọ. Ẹ de, iye wa mọ ẹria. Vbe ẹ khuẹ ọvbokhan ni fua. Ọmọ kere, ọmọ khuẹ fua ẹ de. Enu wẹ gha ru na, ọ ye uwẹ a si aye ko. Ọvbokhan ni. Wẹ a wa si aye ko. Ọ wa rre ban. Ọ wa rre ban, ẹ tọ lẹ ni bẹka na kua ba. Iku iku ọku. Ne uwa ya rre no dia de na, no wẹ a le si ẹro. Ọ wa rre ban Etegọlọ. Wa rre Ẹdo, wẹ wa si ẹmwa. Ne imẹ ghẹ ne ọ ya ke emwa na kpa rrie Ẹdo ẹ, ne ọ ya via the silver, wẹ ra vbe iye, iye wẹ, stepfather gha vbiẹ. Unless ọ wa ne erhunmwu, wẹ ne uki gberra ye, iye a mwa. Ọtẹn mwẹ, enu a wa ru ni. Iye a mwa, ọ wa kpa. Iye Ẹdo. Ọ ni na vbe ta na, Obi George. Ẹhẹ. Wẹ ọmọ do alo mi, what was that? Mẹmẹ, iye, wẹ ne ọ ya to ba mu iye egbe wa wẹ mẹ. Ọ to gba mu iye, ọ ye wẹ, ebo wẹ hunchback nọ rre iyeke. Eri ọ jẹ ni sẹ. Ọ ye wo lele gun masa. Ọ ma ghi jẹ fian. O lele gun masa. Ọ ma ghi jẹ fian. Ọ ma ghi jẹ fian. Huh? Onye? Ọmọ bọ. Ama itẹlẹ rẹ rọ. Ọ kẹ ẹ mọ wa wẹ. Ninu ọkan rẹ ru wa. Awẹ ba akama rẹ wa miọ. Ya miọ, iwe ni wa miọ. Ẹ na ta ni. Ọmọ ọkpa na, ọmọ ọkpa na, ọmọ ni gba ya pa, eru wẹ du ẹbẹ do a. No gba ya Ime si ni kupa. Ni ẹ o. Ika ti na wo, wo ya re no jade ighe, wẹ na Udo. Ika. Udo mi je Ika re. Gua ka. Eru ga je. Ẹ o. Ọmọ bẹrẹ na ni mẹ wa biẹ. Ẹ o, ẹ wọrị, ẹ? Wẹ gẹdẹ gboko. Wọ gẹ wọ kan wa re. Iye mwẹ ni a tama ẹ. Ọni ọmọ, egbe erha mwẹ. O tẹ Yoba gha je. O tẹ Yoba. Ọ ma ru ẹmwa. Iri ẹ ba ya usa. Etegọlọ. Ovbi iye mwẹ no di ọgbọn ẹgbọn nọ. So, do be na wẹ, wẹ no ya gbọn ẹgbọn mo gba ya zi uni. You no man. Ina wẹ zero mo gba ri wẹ wa. Ina bi tina wẹ ke no tie wẹ no tie wẹ no sit down wẹ the time. Da ru ọkpa yẹn ọ ikpin. Ẹhẹn, no do wẹ ta vbe ayẹ mwẹ wẹ du ko vbe iyeke. Ne ọ ke nu họn. Ọlọta. Sister, wẹ guan. Amọmọ. Wọn wo ki ma, ọ wo ki. Ko ni ma wa vẹ, ọ wẹ wa ki. But ọkpa nọ, ọmọ, a ya yan kuya. Ọmọ, ukpo isẹn wa gba na ne uwẹ ya ọmọ tẹmwẹ. Ọmọ ma rre, iran mwẹ ne kherhe ne ọ ghe khọ ọmọ, ọ ma ghe rre. Mẹ te wẹ sikẹ wẹ, ọ gu yẹn sikẹ wẹ. Mẹ ghe họn sẹ lẹ wẹ ọ rrie guẹ vbe owa, ọni hanmwa, uki enẹ ẹko ẹre ye na. Wẹ ne ọ ghi ye na vbe iye mwẹ. Amọmọ, ọmọ ma rre, wa mu gbe sikọ da o. Wọ, ọ ghẹ zẹ try. Wọ wa mu gbe sikọ da o. Sister la, ọ ma ẹsẹ vberriọ. Egbede, ọ ma ẹsẹ vberriọ, ẹ mọ Osanobua ne ọ rhie ọmọ gie ọmwa. Wẹ ne imẹ mu gbe sikọ da, ọ deke ne I ghi rrie. U ghe mu sikọ da, ọ te imẹ te wa rrọọ na, imẹ ghẹ ne ọ dia dọn ya rre, ọ ghi dọn. Ovbi iye mwẹ ghi dọn. Erriọ gha ye, erriọ gha ye, wẹ wọ ni emwi wẹ. Ọkpa ne mẹ dẹghe vbe ọtẹn mwẹ. Vbene ọ ye na, ọ ma vbọ na ọre a ye, ma vbọ vbe gbe ma gbe ẹsẹsẹ rọ. Okhuo ne okpia gba gbe okhuo, te wa khama wẹ kpa. Ọ mẹ vbene ọ ye ra, ne okhuo wa khama yẹn ghi ọmọ dọ mẹ vbọ ye. Emwi ọkpa mẹ dẹghe vbe iye mwẹ, okhuo mwẹ ma vbọ khian ye. Ọvbokhan ni ghe Etegọlọ. Ii. Ọ wa je mẹ na si ya ye kuma. Ne vbe mẹ a die do. Ẹhẹn. Na ba vbe try ghe. Ugbẹn ni na do a ghi ma ye gboso ma lo ye bed na, ọ lọghọ ma kere. Ma vbọ. Ẹhẹn. De ye ne die ma ya ma, ma ye ẹsẹ do. De ko la, ọ ti wo ke nọ die do. De ko ma la, ọ wa uta idian. De wa mu ni vbe Yoruba, iran ya dun ukhun nọ wegbe. Ẹ o, iran ti ya dun ukhun, ọtẹn mwẹ, iran ti ya dun ukhun. Amọmọ, wẹ gha kue nẹ, Etegọlọ gu mẹ gha rre kua. Uwẹ a i zọkpa uwẹ Etegọlọ wọdọ. Etegọlọ gu mẹ gha rre ko. Ne mẹ kena, ne mẹ kena, ne ma kena emwi a uwẹ ẹvbo na. Ẹ ti gu wẹ gha rre do vberriọ, ne egbe mẹ kena ọkhu wẹ. Ne mẹ kena sinmwi, abi iran hirhe vbe iran sinmwi. Iran hirhe a. Ba ghi kpa gbe gbe yi. A tọ mẹ iwinna ne uwa wẹ gba winna, ovbi ne mama ẹn. Kpa wẹ Etegọlọ. Ma vbe ovbi mwẹ yi vbe, ah. De oghi kpẹ vbọ. Ọjọ tọ obo. No, e mọ eso, no, e mọ eso yin egbere. E tọ Yoba na, ya ghe si aye ma na wọn. Ya si aye. No, e mọ eso yin egbere. Ya si aye ma na, ya gba oghe, mẹ wa te mẹ gba oghe. Wẹ gboku ya wa gba oghe. Ma bẹghe ne uwa ya rre si na, ne uwa ni wẹ miẹn. Ọ baba ọkule ni vbe Yoruba, ọkule ni yan kpa. E tenant mẹ ma na. Iyan gba kukpa. Oh, yes. Iyan gba kukpa. Oh, yes. Enjoy Eko nẹ. Eko a ma egbe wọn. Ọ i keke Ẹdo se, Eko sẹ Ẹdo, ẹdi a kan. Wọn. Isaghe tẹrẹ nọ kugbe. De ọ ma kue yọ, ọ egbe. Ẹdẹ ọguan nian. Ọ kue yọ, ọ kue yọ nọ na. Sẹnẹ gbe, sẹnẹ gbe ba. Oguan. Ihe ọre ma wẹ na ye vbọ. Iwu iran nẹ. Ogun wọn ne u tẹrẹ wẹ na pupọ pupọ re ma na ghi ga gogo. Ọ họn nẹ, ọ họn nẹ. Ovbi iye mwẹ wẹ gogo ọ họn nẹ. Ọ gha gu mwẹ, Etegọlọ gha gu mwẹ. Wọn. Egbugbe ma miẹn mọ mẹ koko, ba mọ bi, mọ ma bi yan, mẹ mọ dẹgẹ. Mẹ wẹ. Tale mẹ rọ so, na vbe ghe ne vbọ na. Wa ka mẹ mọ ta. Uwe ni tama wẹ, ọkpa gbe wan mẹ vbe asọn o. Ii, ọ nu wẹ ta. Ọkpa gbe wan mẹ. Ya wẹ gala mẹ kẹ nọ wọn. Ọ vbe yọ asọn. Ii, ayọ. U miẹn ọmọ nọ pẹpẹ. Ọ ye wa ya. That's what he wo. Ọkpa gbe ne, ẹghi vbe ọkpa gbe ne. Ọkpa gbe ne. Amọmọ, wẹ ma le. Ọgha wa fuck up, mu ni Yoba ne ya dun kpakpe ra. Eri ka ta ba. Oh, e ya wẹ gbogbo ni. Obi se. Ne ẹ ti ya dun kpakpe ra. A ma wẹ ta mọ, ya do bọ mọ nọ bun, ni a mu nọ wa nọ ya dun kpakpe ra. Just look at you. Wẹ nọ kọn na mọ la ni aba. Ya bi ẹnu wẹ nọ mọ ya dun na, ya bọ. Just look at you, son. U wa guan anyhow. Amọmọ ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Gbẹdọ keko a de. Gbẹdọ keko, ọ ma ẹsi ẹvẹ ko ọ de. Nọ lẹ, nọ la yọ ta, nọ lẹ kọrẹ ki. E tu otu ke mana gbẹ. Imọto gbe ẹvẹ ko. Imọto gbe mwẹ ọmọ. You are stupid. Imọto gbe mwẹ ọmọ. Wẹ ghe, wẹ ma bẹghe emwi ne ọ tuẹn ta na. Wẹ ghe emwi ne imọto gbe mwẹ ọmọ. Wẹ gha ghi miẹn o. Wẹ gha ghi miẹn o. Wẹ gha ghi miẹn o. Emọ ni mẹ koko ma bẹghe ovbi ansa eva nọ rre evba ni. Ekara ke fi iran rre. Ekara. Nọ ka ma 12 na rhie rre ẹdẹrriọ. Ẹnẹ ra ne je, iran gu mwẹ rre emwa. Etegọlọ ma wẹ Etegọlọ. Ọmọ ne ọvbokhan ti mẹ ka biẹ, I gha kọkẹ. Ne egbe ọkhọ wẹ, wẹ mẹ ke na biẹ ni mẹ mẹ je. Cause u ma biẹ, ọwọdọ ne uwẹ tie rre evba, ọmọ ya yan dọ. A ya yan dọ, Amọmọ a ya yan dọ, erha I ta ẹsẹ, cause erha I miẹn iye mwẹ wa kakabọ biẹlẹ, erha mwẹ kakabọ biẹlẹ, ma 15 iye mwẹ biẹ, ma bẹ ni ma bun ẹvbo ẹgbẹ. Ọmọ bẹ lọ biẹlẹ ya gọ ma ku wọn ẹwẹ, ini ya ma kọ, wẹ gia la wa, gia la wa, e kọrẹ na, u wa ye ni. E kọ, iyo, Ọlọrun.